في معك مثلا أي تفصيلة؟ Amca, amcası şuradan, tamam mı? Buraya sığınan amca. عم، بس في الفوانيس، هذا اللي قاعدة كانت. Bu binayı vurduktan sonra oradaki şarapnel geliyor buradan. الشظايا بتيجي، صح؟ يعني. خامس، سادس، خامس. خامس أو سادس، شيء زي هيك. هاي. إفطار بالشارع للناس اللي مروحة في آخر قبل الإفطار. Tamam da 14. Amca, amcası şuradan, tamam mı? Buraya sığınan amca. في معك مثلا أي تفصيلة؟ أنا بسأل دولة إسرائيل، دولة إسرائيل بتدعي إنه هي بتحافظ على حقوق الإنسان. أنت قتلت الأطفال هدول، بأي ذنب قتلتيهم؟ هل الأطفال هدول كانوا من ضمن بنك الأهداف اللي أنت أعلنت عنه وقلت فيه: "عندي بنك أهداف، بدي أقصف فيه، في بنك الأهداف"؟ هذا المكان اللي كان قاعد فيه عم السيشن، وهي يمكن آثار الدم لسه ضايلة موجودة. هاي الولد هو وأمه. صواني الأكل، أكل، قاعدين بياكلوا.